بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انچو کہ شمارا معلوم ہے، مولانا ہدایت الرحمن صاحب نیمگا چہ یک سوالی سوشل میڈیا تہا گردش کنگا ہیں۔ علماء کرامانی نیمگا چہ مثبت اور صحیح اندازہ جواب دیگ بوتا، بلے مزید لہتیں گپ من مولانا ہدایت الرحمن صاحب گوش گزار کنگ لوٹاں۔ مولانا صاحب بنیادی سوال اور آئی تمام گپانی خلاصہ اور لب لباب ہمیش ہیں کہ جنک چاہے آ مسلمانی بھی یا ذکری، محبت اور دوستی نامہ لوگان چہ تچگا ہاں، ای میں عزت و غیرت مسئلہ ہیں، اشی تدارک اور سد باب چون بھی بیتے۔ ای واجہ تمام ابرانی خلاصہ ہیں۔ اور واجہ جندے سوچ و نظریہ ہمیش ہیں کہ ای میں عزت و غیرت مسئلہ ہیں۔ جواب من گوشگ لوٹاں کہ ای سوال بازیں صورت ہیں۔ یک صورت ایش ہیں کہ لوگا چہ تچوکیں جنک اگاں مسلمانے، لوگے مردم آئیے ہم مسلمان ہیں اور آئیے بروک ہمراہ بچک آہو مسلمانے، گڑا ای واقعتاً عزت و غیرت مسئلہ ہیں۔ یقیناً ای یک ناپسندیدہ کاری، ہچ عزت دار، غیرت دار اشرا برداشت نہ کن۔ ہر کسی واسطہ کہ آئی توکا کم و بھی غیرت استیں، ناقابل برداشت ہیں۔ اور ہر کس زان کہ ای ردیں کاری، شرعاً، عرفاً اور اخلاقاً ای ناپسندیدہ ہیں۔ اور دومی صورت اشیں کہ لوگا چہ تچوکیں جنک مسلمانی اور بچک کافری، ای اور زیادہ غیرت ایمان اور حمیت اسلام مسئلہ ہیں۔ ای ہچ صورتا قابل برداشت نہیں۔ اشانی درمیانہ فی الفور جدائی ضروری ہیں۔ نکاح جند منعقد نہ بیتیں، پرچہ کہ کافر و مسلمان نکاح نہ بی۔ وقتی کہ جنک مسلمانی اور بچک کافری، نکاح جند منعقد نہ بیتے۔ ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا، سورہ بقرہ 221می آیت تہا اللہ گوشی کہ مشرک و کافراں گو نکاح مکنے جب تک ایمان نیارا۔ اور سورہ نساء آیت نمبر 144 تہا اللہ تعالی گوشی، ولن یجعل اللہ للکافرین علی المؤمنین سبیلا، کہ کافرا مسلمان سرا ہچ وڑی ولایت نیستے، مستری نیستے۔ ای واقعتاً، حقیقتاً میں عزت و غیرت مسئلہ ہے۔ لیکن درساں چہ پیسر ای زانگ لوٹی کہ کجام اسبابانی وجہ چہ ای واقعات بوگا ہاں۔ من ہمیں سمجھاں کہ اشی اسباب اشاں کہ مات پت وتی چکانی دینی و اسلامی تربیت نہ کنگا ہاں، پردہ اہتمام نیستے، جنک موبائل کثرت استعمال آزاداں، ترگ و گردگا آزاداں۔ اسلام آباد، کوئٹہ، کراچی ء ہاسٹلانی تہا بے پردگی گوما تعلیم حاصل کنگا ہاں۔ پدا مخلوط نظام تعلیم، بچک جنک اسکول، کالج، یونیورسٹی تہا بے پردگی گوں روگ و آہگا ہاں، یکجا ہاں۔ شریعت و اسلام تعلیما چہ زبہر و محروما۔ ظاہر ہیں، نتیجہ چی بھی، بے راہ روی بھی، آزادی بھی، خود پسندی بھی، بے پردگی بھی، اور امی پیما تشگ و نکاح کنگ بیتے۔ نو ذمہ دار کیا ہیں؟ مستریں ذمہ دار و مات و پتا، لوگ والا ہاں، اور دومی نمبرا حکومت وقت اور سرکاریں۔ جب تک مات پت وتی چکانا نہ سنبھالاں، پردہ نہ بھی، اور جب تک سرکار مخلوط نظام تعلیم را ختم نہ کن اور سرکاری ادارہانی تہا بے پردگی ہلاس نہ بی، جنکانی تچگ سلسلہ ہوں ہلاس نہ بی، یہ سلسلہ بالکل جاری و ساری بیتے۔ اگر ما لوٹیں کہ یہ سلسلہ ختم بی بی، گڑا آئی واسطہ ضروری ہیں مات و پت وتی ذمہ داریانا ادا بکنا۔ اور ہمیں پیما سرکار وتی ذمہ داری را ادا بکنتے۔ اور سیمی پہلو یہ مسئلہ ہے کہ لوگا چے تچوکیں جنک اگاں نو مسلمے، یعنی نوک مسلمان بوتا، اور آئی لوگ مردم کافر و ذکریاں، بچک پدا مسلمانے۔ تقریباً مولانا ہدایت الرحمان صاحب نکتہ ہوں ہمیشیں۔ مولانا صاحب گوشی کہ ای صورت غیرت مسئلہ پیداک بیت، بلے منا مولانا صاحب ای نکتہ نظر اچ مکمل اختلاف ہے۔ مولانا صاحب ای ابر و درسیں راستیں کہ اللہ، نبی، صحابہ، شریعت غیرت درس دیں، بالکل راستے۔ جنک یا جنین لوگا چہ تچگ روح شریعت خلافیں، بالکل راستے۔ شریعت و اسلامی نیمگا چہ ایشی اجازت نہیں، بالکل ہی راستے۔ بلے ای سیمی صورت کہ من بیان کو، اب باقی دوئیں صورتاں واقعتاً غیرت مسئلہ ہیں، لیکن ای سیمی صورت کہ من بیان کو کہ جنک نو مسلمے، آئی لوگ مردم کافر و ذکریاں اور بچک پدا مسلمانے۔ نو ای صورتا مارا ای زانگ لوٹی کہ ادا آیا غیرت مسئلہ پیداکیں بلوچیے یا شریعت غیرت، اسلامی غیرت مسئلہ پیداکیں؟ اور یاد بدار، ہر وہدا کہ بلوچی غیرت گوں اسلامی غیرتا ٹکر وارتیں، گڑا اسلامی غیرت دیمائیں چہ بلوچی غیرتا۔ ظاہر و پدریں ہبرے کہ اسلامی غیرت چہ بلوچی غیرتا دیمائیں۔ یک کسانی واقعہ شمے دیما بیان کنا۔ حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانے، آئی پت کافرے، جنگ بدریں، اور پت آئی دیما اتکا آئی جنگ واسطہ، اور چک ہم پتے دیم پہ دیم آئیں۔ نو ادا قومی غیرت چی گوشی کہ تو تی پتارا مجا، تی پتیں، تی قبلہ ہیں، تی دنیائے توکا آگے ذریعہ اور سبب ہے۔ اور دومی نیمگا اسلامی غیرتیں کہ اے اللہ رسول دشمن ہے۔ نو ادا اسلامی غیرت ہاترا حضرت ابو عبیدہ بن جراح وتی پتارا کش، ثابت کو کہ اسلامی غیرت درسن چہ دیما ہے۔ یک جنکی کہ آئی پت، آئی مات ذکری یا کافراں، وقتی کہ آ مسلمان بی، چی وجہ مسلمان بی؟ نو آئی دل حالا اللہ زان۔ مولانا صاحب گوشی کہ تعلقات بنیادہ، ادا اسلام و ذکر مسئلہ نہیں، بلے دلانی حالا اللہ زانتی۔ اللہ اعلم بایمانہن۔ ظاہرہ و مسلمان ہے نا، ظاہرہ آئی کلمہ ونتا، مسلمانانی جماعت توکا شامل ہے، مسلمانانی لسٹ تہا آئی وتی نام نوشتہ کت۔ ظاہرہ مسلمان گوشگ بی، بظاہر اگرچہ آ دنیاوی یا کسی بی تعلقے بنیادا لوگا چہ تتکا۔ ادا نو یک نیمگیا ای مسئلہ ہیں، شرعی سرا مردم ای گپار بسمجی، یک نیمگیا ای مسئلہ ہیں کہ جنک وتی اسلام را چیر بدن، چونکہ واجہ گوشگیں غیرت مسئلہ ہیں، تو ای صورتا واجہ گپ مطابقا جنک وتی اسلام چیر بدن، نماز موانیت، آئی مات پت آئی آرا گوں یک کافریں بچکیا نکاح بدیاں، آ خاموش بہ بیت، تیوگیں زندہ بلی ای حرامی اور زنائے رشتہ قائم ہے، بلی حرامی اولاد پیدا بی۔ منی خیالا مولانا صاحب نزدیک ہم اے چیز جائز نبی۔ اور اسلام ہم اشی اجازت نہ دنتے۔ اور دومی نیمگا جنک بچکا را بگوشی کہ بیا منی، ای دومی صورت ہے نا، جنک بچکا بگوشی بیا منی لوگا، منی مات و پتانی کرا، منی سانگا بلوٹ۔ آیا ای صورت ذکری مذہب منوک ای مسلمانا را ای صورتا وتی سانگا زوراں؟ وتی مسلمانیں جنکا گوں ای بچکا سانگ دیاں، جنکا را نمازا چہ منع نہ کناں، اشاں گوں تپاک باں، زاماتے گوما تپاک باں، اگر باں گڑا و تچکیں ہبری، تچگے ضرورت نہیں۔ اگاں آ گوشن کہ مارا نماز و ذکر مسئلہ نہیں، ما وت ای بچکا را زامات نہ کنیں، نو ادا پدا دین اسلام خلاف ورزی بوگائیں کہ نکاح تہا جنک کہ عاقلہ بالغہ آئیے گپ زورگ بیتے۔ واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانی عاقلیں بالغیں جنکارا اختیار داتا، وتی نکاحے خود مختاریں اگر آئی دل جاہی لوٹی۔ لا تنکح البکر حتی تستأذن ولا الثیب حتی تستأمر۔ بخاری شریف جلد 2، صفحہ نمبر 1030، حدیث نمبر 6968، کتاب الحیل، باب النکاح۔ اور ہمیں پیما لا تنکح الأیم حتی تستأمر ولا تنکح البکر حتی تستأذن۔ یہ مسلم شریف حدیث ہیں، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 455، حدیث نمبر 3467۔ اور نسائی شریف توکا حدیث موجود ایں، الأیم احق بنفسها من ولیها والبکر تستأذن فی نفسها، کہ جنکارا اللہ تبارک و تعالی طرفا چے اختیار ہستے، شریعت اسلامیہ طرفا چے اختیار ہستے وتی نکاحے۔ اور بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائنی کہ یک جنک کی آئی کرا ات اور آئی گوشت کہ منی پت وتی برازتکے گوں منی نکاح کنگ لوٹی اور منا ای پسند نہیں۔ واجہ آئی جنکا، بی بی عائشہ آئی جنکا گوشت کہ تو بنند۔ واجہ کہ ات، واجہ کیا؟ تو واجہ آئی پتارا لوٹائینت اور معاملہ جنکے حوالہ کو کہ تو بگوش، تو چی گوشے، پتے حوالہ ہی نہ کو۔ پدا ہمیں جنکا گوش، یا رسول اللہ، منی پتا ہر چی فیصلہ کتا منا منظور ہے، من صرف ای زانگ لوٹگا اتاں کہ آیا جنکارا شریعت توکا اختیار استے یا نیستے؟ اور ہمیں پیما سنن ابی داؤد تہا حدیث موجود ہیں کہ یک جنکے اللہ رسول کرا ات، آئی گوش کہ منی پت منا جاگے سانگ دیگ لوٹی اور منا منظور نہیں، واجہ آئی اختیار دا۔ یہ سنن ابی داؤد جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 285، 86، حدیث نمبر 2096، اور سنن ابن ماجہ صفحہ نمبر 135۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، آئی نکاح گو واجہ بو، ام سلمہ ولی موجود نئے تاں، اور دگہ جنینانی واجہ گو نکاح بوتا، آہانی ولی موجود نئے تاں، بلے نکاح بوت، جنک خود مختارا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا برات عبدالرحمن جنکے نکاح بی بی عائشہ کو، عبدالرحمن موجود نہیں، لیکن نکاح بو۔ موطا امام مالک تہا حدیث موجود ہے۔ نو ای تمامی ہبراں چہ زانگ بی کہ ادا جنکار اختیار استے۔ نو ای صورتا وقتی کہ ذکری نہ نکاح داں، نہ آئی ء را جاہ داں، نہ آئی گوما تپاک بی، تمامیں دروازگ بنداں، گڑا لازمیں کہ جنک پہ وتی اسلام ء ہاترا لوگا چہ درکے۔ و دراہگ لوٹی و ظاہریں درکیتیں، یک نیمگیا آئی ء اسلام ء مسئلہ ایں۔ تو اے صورتا من ای گوشاں کہ مولانا صاحب ء ذمہ داری بی کہ مولانا صاحب یک سیاسی لیڈرے یا سرکاری سطح ء ہمیں نو مسلمہ جنکانی واسطہ سرکار کرا چہ یک جاہ پناہی جوڑ بکنائینی، آئی ء را رجسٹر بکنائینی یا مسلماناں چہ دارالامانی مطالبہ بکن، نہ کہ ایشی ء را بلوچی غیرت مسئلہ جوڑ بکن۔ اے سراسر اسلامی غیرت مسئلہ ایں اور اشی واضح طریقہ کار ہمیشیں اور روح شریعت بالکل عین مطابقہ ایں۔ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی مارا شمارا سمجھگے توفیق بدن۔